Ini she alubah, shido she amungba. Mori nimung amuyung chingnü Thrünpuh mene kümang dede. Hanarümbah le sa. Thank you, dabusu yanü. Nü khean arung sümung linye de. Jisu Khrista mung chingnü tamkhüntamnü chingnü mulong sa. Amen. Apere borü bone bebah le azürü kung yakde thakha bishe. Especially thakha azürü borü kung yakde. Bi focus kiji lang abah le. Number one, you stay inside the campus de. Ha ju campus hobah le, school ha ju hobah le, sheshe alangkheak mütso, azürübo de. Alangkheak sheshe mütso, ha ju campus ching lanü sa, tümü ahoribah la, ahoribah. Nü hanangde shojingbah, de organize thsübah. Akhili kiching mulong jihbah, akhili sho. Khihni nüsa hodenü, sports hodenü lang development shandarübah, education limshe, infrastructure development lüpdükhi. Akin limro chingshe tsüsüshe, alütüküng ki ju, kheak in example thakhi ro. Ju sports hodenü lang, achangbe Thrünpuh mung müretahbah, jumonü alalanü mulong jihde, kilyang de sho, she ruk achalanü müla, alalanü akuk biyung, khüra, alichoki, müranglim da khangrakbah, ju atsütsünü khangrakdo de tülüm. Khüra rüktsü ki ruk ngübah, miyamrünü rüktsübah, yayo shi, do de she lüma sha lümuklah, müjo jihbah, shi nyamrü, Reverend nü bebah, ruk achi alanbah, muktsü mukhan yo khel yung le, ju khülang alalanü libah, ju mobah, akhilibah, khülang lang sa liktsübah, mulong muduk thsüde, asühsa do, tümütsa lala she, tümü munglang shide, hoshang dikhi dikhi, iyo akhi künü thamkhe. Tumor, alomi ching lachoki, me shi asa ching, ahori arang dikhi de nübula. Isa rhangdung ching, me rhangdung za la shi isa alomi shibang de sho. Agyang agyang a. Moni isa alomi shibang sha tek tala we nübula. Moni ahori arang mütsü de isa haching arang. Hanarümbah isanü, ne Jisu Khrista bebeki, de sho gamsari bula kim uchun asüh de, tu kala ahoribah. Abu nani isa münü jang, zeri wala de isa münü asüh de münü mihi de. Nümre da ado gamshang. Hanarümbah dangkiwa, nani ni mami limya de de. Har hapana arthangi de sir kwesa ga de tamana ne jabo ne molo gila sa. Steady, steady, hey, hey. Sarang, sarang. Sarang. Anymore, 9 all, 99. Pass, Cyrus! Pass, Cyrus! Hello. Apa, macam mana lagi dia? Wow, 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 enjoy it. Oh, enjoy it. Hi. Hi. Working so hard. Hi. Hi, hi. First time ba, bari khaba. Nisa ju tulung shi. Tulung ne. Winner!